นี่คือบริเวณสำนักสงฆ์ภูบ้านนาตาด หรือว่าบ้านนาอ่างพี่น้อง หรือว่าวัดยาคูโจมแล้วนี่ ตอนเช้ามื้อนี้มาบริเวณวัดวาอารามเด้อ สำนักสงฆ์ภูเขาบ้านนาอ่าง ตำบลนาตาดแล้วนี่ อันนี้ก็คือเป็นภาพพระนาคปกได้ ท่านยาคูโจมสร้างแปลงไว้สมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ได้ อันนี้ ผู้ข้าพาคำมาชมมื้อนี้มาบริเวณสำนักสงฆ์ภูบ้านนาตาดแล้วนี่ หม่องนี้ก็สิเป็นอ่างได้นี่ อ่างดอกบัว นี่เพิ่นสร้างไว้นานเฮิงได้ อันยาคูโจมนี่ ตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ได้ เดี๋ยวนี้เหลือแต่ตำนานนะ ตำนานฮอดยาคูโจม โอ้ ปลา ปลาหางนกยูงก็หลายเนาะ เขาเจ้าเอามาปล่อยไว้นี่ นาแต่เก่าบ่ได้มีเด้ มามื้อนี้มีปลาหางนกยูงหลายพี่น้องโห เด้งอยู่ มีแต่ปลาหางนกยูงเลยผม อยู่บริเวณ สระปูสระปลาของยาคูโจมละนี่ นี่ มีแต่ปลาหางนกยูงได้ แต่เก่ามาเนี่ยบ่ได้มีเด้พี่น้อง มีแต่กบได้แต่เก่านี่ ในสระอันวัดยาคูโจมมื้อนี้นี่ มามื้อนี้เห็นปลาหางนกยูงนี่ ปลากินยุงหลาย ผู้เป้า หลายๆได้มื้อนี้ แต่เก่าหั้นบ่มีได้ แต่เก่านี่บ่ได้เห็นแบบนี้ได้ มามีหลายๆได้ เห็นแต่อยู่เฮือนบ่าวไทยเวทบ้านโคกสะอาดพี่น้อง มื้อนี้มาเห็นอยู่วัดยาคูโจม หรือว่าสำนักสงฆ์ยาคูโจมบ้านนาอ่างนะ นี่ มีฮอดปลาซิวได้ ผม จักไผได้เอามาปล่อยไว้หลายแท้ๆ ผม ยาคูยาซาบ่เอามาปล่อย บ่ได้มาปล่อยนี่ ในวัดนี่มียาคูองค์หนึ่งได้อยู่ แล้วก็โยมผู้หนึ่งอยู่ในวัดอันนี้ ผู้ข้าพาคำมาชมมาแต่เช้าพี่น้อง มื้อนี้มาภูมาผา มาวัดภูเขาบ้านนาอ่างแต่นี่ จนแต่ป่าเพิ่นหลายพุ้น แต่เก่า โอ้ย มาบริเวณนี้มีแต่กบพี่น้อง กบหลายเด้ โตลงแถวๆนี้ มีแต่กบกับกบ มันวัดยาคูโจมในตำนานนี่ นี่ก็คือเป็นท่านฤาษีนี่ คือยาคูโจมได้ปั้นไว้นี่ ตอนเพิ่นยังสิมีชีวิตอยู่ก็คือผลงานท่านยาคูโจมละสร้างแปลงไว้นี่ นี่ พระนาคปกนี่ก็เพิ่นเป็นผู้สร้างผู้แปลงได้พี่น้อง อันนี้ แล้วก็ตอนเพิ่นตุยก็เผานี่แหละนี่ ทางหน้านั่นก็คือเป็นอันเจดีย์อัฐิของยาคูโจมได้ จึงครึ่งทางหน้านะ ก็แม่นเด้นะ มื้องานขาวดำเพิ่นผู้ข้าก็มาอยู่ได้มื้อนะ ในงานขาวดำของยาคูโจมบ้านอ่างนี่ผู้ข้าก็ได้มาอยู่ได้ เพราะว่าผู้ข้าเป็นคนบ้านอ่าง จะได้รู้จักประวัติเพิ่นได้ ยาคูโจมนักเทศน์แหล่ในตำนานโด่งดัง เรื่องเทศน์แหล่นี่บ่มีไผฮาว ถือว่าอันดับหนึ่งของในวงการพระสงฆ์องค์เจ้าพุ้นละ เรื่องเทศน์แหล่นี่ แต่ก่อนได้ยาคูโจมนี่ แต่ตอนนี้เหลือแต่ตำนานเพิ่น เพิ่นตุยแล้ว มาวัดวาอารามเพิ่นละ เว้าประวัติเพิ่นเนาะ เรื่องวัดยาคูโจม แต่ก่อนนี่ โอ้ คนสิมาหาเพิ่น มาปิ่นมาปัวเพิ่นหลายเด้ แต่กี้พี่น้องนี่ ลาวเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าสายดำนะ สายเรื่องมนตรา ว่าอาคมมนตรา ว่าง่ายเพิ่นนะ ประวัติลาวได้ยาคูโจมนี่ ยาคูโจมในตำนานนักเทศน์แหล่ ประวัติลาว ว่าง่าย เพราะผู้ข้าเป็นคนบ้านอ่าง จังได้ฮู้จักว่า ประวัติลาวเป็นใด ลาวเป็นยาคู เป็นนักเทศน์แหล่ในตำนาน ว่าง่ายนี่ ในวัดลาวก็มีแต่พระลานหินแบบนี้ได้นี่ มีแต่พระลานหิน เพราะว่าเป็นวัดป่าภูเขาป่าไม้ ว่าง่ายนี่ มีแต่พระลานหินล้วนๆ สำนักสงฆ์เพิ่น นี่คือวัดยาคูโจม บ้านอ่าง ตำบลนาตาดละนี่ ผู้ข้าพาคำมาชมมื้อนี้มาแต่เช้าได้ มาบริเวณวัดวาอารามของยาคูโจม บ้านนาอ่าง ตำบลนาตาดได้ แล้วก็หม่องนี้ก็สิมีต้นไม้ นี่ก็เอิ้นว่าต้นไม้เทวดาได้พี่น้อง นี่ต้นไม้เทวดานี่เพิ่นเกิดเฉพาะในพระลานหินอย่างเดียวพี่น้อง นี่ นี่ ถ้าไปในเอาไปปลูกเพิ่นตุยได้ ให้ปลูกใส่ดินธรรมดานี่บ่ได้ได้ เพิ่นสิเกิดเฉพาะในหินอย่างเดียวว่าง่ายนี่ แต่พ่อแต่แม่ก็เอิ้นว่าต้นไม้เทวดาได้นี่ บ่ชื่อเพิ่นนะ เป็นฮากยมฮากยา ดีเยี่ยมเลยล่ะ อันนี้นี่เป็น ฮากไม้ทนสิทธิ์ได้พี่น้อง อันนี้เอาไปต้มกินครับ เป็นยาฮากไม้บำรุงร่างกายแบบอย่างดีนะผม โอ้ย มีเห็นหมากพี่น้อง หมากก็มีได้นี่ หมากมันก็มีได้ อันต้นไม้เทวดามีหมากได้นี่ ว่าบ่เชื่อไปปลูกด้วยพี่น้อง ปลูกได้อันบริเวณดินนี่เพิ่นสิตุยได้นี่ ต้องเอาปลูกไว้ในพระลานหินอย่างเดียวนี่ เพิ่นก็เกิดเองในพระลานหิน ต้นไม้นี่ เพิ่นสิอยู่ในพระลานหินพี่น้อง เพิ่นสิบ่อยู่ได้ในดินในดอนนี่ ต้นไม้เทวดา อันนี้คือบริเวณวัดยาคูโจม นักเทศน์แหล่ในตำนานล่ะนี่